มีหมู่ฟาริสีกับหมู่ธรรมาจ๋ารย์ตี้มาจากกรุงเยรูซาเล็ม ปากั๋นมาหาพระเยซู หมู่เขาหันสาวกของพระเยซูบางคน บ่ซ่วยมือต๋ามพิธีตางศาสนายิวก่อนกิ๋นข้าว จาวยิวตังหลายตึงคนตี้เป๋นหมู่ฟาริสี จะถือต๋ามกำสอนตี้ป้ออุ๊ยแม่หม่อนสอนต่อๆ กั๋นมาว่า ถ้าบ่ซ่วยมือต๋ามพิธีตางศาสนาเหียก่อน จะบ่กิ๋นข้าวเตื้อ หลังจากไปซื้อของในกาดมาแล้ว ก็ต้องซ่วยมือต๋ามพิธีนั้นเหียก่อนเหมือนกั๋น แล้วก้อยกิ๋นข้าว ก็มีฮีตฮอยอื่นๆ แหมหลายอย่างตี้เขาถือ อย่างก๋านล้างถ้วย จ๊อน หม้อใส่น้ำ ตึงหม้อแก๋งตวย ย้อนจาอั้นหมู่ฟาริสีกับหมู่ธรรมาจ๋ารย์ก็ถามพระเยซูว่า เป๋นจาใดหมู่สาวกของต้าน บ่เยียะต๋ามฮีตเก่าฮอยเดิมตี้ป้ออุ๊ยแม่หม่อนสอนไว้ แต่ปากั๋นใจ๊มือตี้เป๋นมลทินกิ๋นข้าว พระองค์ตอบว่า หมู่ต้านเป๋นคนหน้าซื่อใจ๋ก๊ด อิสยาห์อู้ถูกแต๊ๆ ตี้ตวายตั๊กเถิงหมู่ต้านว่า คนหมู่นี้นับถือเฮาก้าปากของเขาเต้าอั้น แต่ใจ๋อยู่ห่างไก๋จากเฮาขนาด ก็เลยบ่มีประโยชน์ตี้หมู่เขาจะนมัสก๋านเฮา ย้อนเขาเอากฎตี้คนตั้งขึ้นมา อ้างเป๋นกำสั่งของพระเจ้า หมู่ต้านละเลยกำสั่งสอนของพระเจ้า แล้วไปยึดถือต๋ามกำสอนของป้ออุ๊ยแม่หม่อน ตี้สอนต่อๆ กั๋นมา แล้วพระเยซูอู้แหมว่า หมู่ต้านเก่งขนาดตี้ปากั๋นหลบหลีกกำสั่งของพระเจ้า เปื้อเยียะต๋ามฮีตเก่าฮอยเดิมของป้ออุ๊ยแม่หม่อนตี้สอนต่อๆ กั๋นนั้น อย่างเจ้นโมเสสสอนไว้ว่า จงเคารพนับถือป้อแม่ของตั๋ว กับคนใดตี้สาปแจ้งป้อแม่ จะต้องมีโต้ษเถิงต๋าย แต่หมู่ต้านสอนว่า ทรัพย์สมบัติตี้ควรจะจ้วยเหลือป้อแม่นั้น ก็เปิงดีตี้จะเอาไปถวายหื้อกับพระเจ้าแตน ลูกคนนั้นก็มีข้อแก้ตั๋ว บ่ต้องจ้วยเหลือป้อแม่ หมู่ต้านก็เยียะหื้อถ้อยกำของพระเจ้าบ่มีผล ย้อนฮีตเก่าฮอยเดิมตี้สอนต่อๆ กั๋นมา กับโดยเยียะแหมหลายอย่างตี้เหมือนกับจาอี้ตวย พระเยซูก็ฮ้องคนตังหลายเข้ามาหาแหม แล้วอู้กับหมู่เขาว่า หมู่ต้านกู้คนฟังหื้อดีๆ หื้อเข้าใจ๋แต๊ๆ เน่อ ก๋านกิ๋นของตี้ห้ามกิ๋น บ่ได้เยียะหื้อคนเป๋นมลทิน แต่สิ่งตี้ออกมาจากตังในใจ๋ สิ่งนั้นละจะเยียะหื้อคนเป๋นมลทิน ใผมีหูก็หื้อฟังไว้เต๊อะ เมื่อพระเยซูละคนตังหลายเข้าไปในเฮือน หมู่สาวกก็เข้ามาถามพระองค์ว่า กำเผียบนั้นหมายความว่าจาใด พระองค์ปิ๊กถามหมู่เขาว่า ต้านตังหลายยังบ่เข้าใจ๋แหมกา ต้านยังบ่หันเตื้อกา คือว่าบ่มีอะหยังตี้เข้าปากไปแล้ว เยียะหื้อคนเป๋นมลทินได้ ย้อนว่าบ่ได้เข้าไปในจิตใจ๋ แต่ลงต๊องแล้วก็ถ่ายออกไปเหีย ตี้อู้จาอี้เป๋นก๋านบอกหื้อฮู้ว่า ของกิ๋นกู้อย่างกิ๋นได้บ่มีอันใดเป๋นมลทิน พระองค์ก็อู้ต่อแหมว่า สิ่งตี้ออกมาจากจิตใจ๋ของคนนั้นละ เยียะหื้อคนเป๋นมลทิน ย้อนว่าสิ่งตี้ออกมาจากจิตใจ๋ของคนคือ ก๋านกึ๊ดฮ้าย ก๋านลักของ ก๋านฆ่าคน ก๋านเยียะบาปตางเพศกู้อย่าง ก๋านเล่นจู๊ ก๋านขี้โลภ ก๋านเยียะฮ้าย ก๋านหลอกลวง ราคะตัณหา ความอิจฉาขอยยวน ก๋านใส่ฮ้ายคนอื่น ความหยิ่งจ๋องหอง กับก๋านเป๋นคนบ่มีสำนึกในตางธรรม สะปะกู้สิ่งตี้บ่ดีนี้ ออกจากใจ๋ของคน เยียะหื้อคนเป๋นมลทิน พระเยซูลุกจากตี้หั้นเข้าไปในแคว้นเมืองไทระกับเมืองไซดอน แล้วเข้าไปในเฮือนหลังนึ่ง พระองค์บ่ต้องก๋านหื้อใผฮู้ใผหัน แต่ก็ยังมีคนฮู้คนหันอยู่ มีแม่ญิงคนนึ่ง ลูกสาวของนางถูกผีฮ้ายเข้า เมื่อฮู้ข่าวเถิงเรื่องพระเยซู นางก็เข้ามาแล้วไหว้ตี้ตี๋นของพระองค์ แม่ญิงคนนั้นบ่ใจ้เป๋นจาวยิว แต่เป๋นจาวซีเรียฟีนิเซีย ตี้อู้ภาษากรีก นางมาอ้อนวอนขอหื้อพระองค์ขับไล่ผีออกจากลูกสาว พระองค์อู้กับแม่ญิงคนนั้นว่า หื้อหมู่ลูกกิ๋นอิ่มเหียก่อนเต๊อะ บ่ถูกต้องตี้จะเอาของกิ๋นของลูกไปโจ้งหื้อหมา แต่แม่ญิงคนนั้นตอบพระองค์ว่า แม่นแล้วต้านเจ้าข้า แม้แต่หมาตี้อยู่ปื๊นโต๊ะก็ได้กิ๋นเศษของกิ๋นลูกตี้ตกลงจากโต๊ะ พระเยซูบอกนางว่า ย้อนเจ้าตอบจาอี้ ปิ๊กไปบ้านเจ้าเต๊อะ ผีออกจากลูกสาวแล้วเน่อ เมื่อนางปิ๊กไปแผวบ้าน ก็หันลูกสาวนอนอยู่บนตี้นอน ผีออกไปแล้ว แล้วพระเยซูออกจากแคว้นเมืองไทระ เตียวก๋ายเมืองไซดอน ไปทะเลสาบกาลิลี ในแคว้นทศบุรี มีคนปาป้อจายหูหนวกปากกั๊กคนนึ่ง มาหาพระองค์ อ้อนวอนขอพระองค์วางมือบนตั๋วคนนั้น เปื้อฮักษาเขาหื้อหาย พระองค์ปาป้อจายคนนั้นออกจากคนตังหลายไปอยู่แหมตี้นึ่ง พระองค์เอานิ้วมือซุกเข้าไปในฮูหูของเขา แล้วถ่มน้ำลายใส่นิ้วมือแปดตี้ลิ้นของเขา แล้วพระองค์แหงนหน้าผ่อฟ้าสวรรค์ ถอนหายใจ๋ยาวด้วยความอินดู แล้วบอกคนนั้นว่า เอฟฟาธา แปลว่า จงเปิดออก แล้วหูของคนนั้นก็ได้ยิน ลิ้นก็อู้ได้ทอบขึ้นมาบ่าเดี่ยวนั้นเลย พระองค์สั่งหมู่คนตี้ปาเขามา บ่หื้อไปเล่าเรื่องนี้หื้อใผฟัง แต่ยิ่งพระองค์สั่งห้ามนักเต้าใด หมู่เขาก็ยิ่งบอกคนอื่นนักขึ้นเต้าอั้น คนตังหลายก็ปากั๋นงืดขนาด อู้กั๋นว่า กู้สิ่งตี้พระเยซูเยียะนั้นดีขนาด พระองค์เยียะหื้อคนหูหนวกได้ยิน เยียะหื้อคนใบ้อู้ได้